Бисмиллах, альхамдулиллах, ва салату ва саламу аля расулиллах. Амма баъд, багъалы джамагъат, биз, Аллах айтса, шериат хукмуладан сёлеше келе эдик да, шериат хукмула ала уллу затладыла, адамны къуллугъу, иши, хар заты тюз болур ючюннге, ислам умметни алимлери джыйыб, хар затха тартиб бла джорукъ салгъан, иншаАллах, далиллерине таяна, аятлагъа, хадислеге таяна, хар затны биз ангылаб, бизге тынч болуб, биз аны джашауда хайырланырча. ИншаАллаху Тагъала, биз кетген джуманы аллы бла сёлешген эдик. Абдезни фарызы къайсыды, сюннети къайсыды, къаллай халда этилиннген затлагъа джетишиб, аланы юсюнден сёлешген эдик да. Энди, иншаАллах, айтса, бюгюн абдезни фарызы бла, сюннети бла, мустахабы бла бирге, Аллахны келечисинден кёрюннгенилерича, сыйлы сахабаны айтханын да келтире-келтире, Аллах айтса, хар заты бла бирге толу этилинсе, сууаблыгъы да толу болурча, хайырлы болурча, иншаАллаху Тагъала, аны юсю бла да адам уллу дараджала, сууаблыкъла алырча, иншаАллах, хар заты да толу этилинсе, къалай болургъа кереклисини юсюнден башлайыкъ, иншаАллаху Тагъала, бюгюн сёлешиб. Орусча айтханда, малое омовение, дейди да, абдез и порядок его совершения. Приступая к омовению, абдез, следует иметь намерение. Алай демеклик, иннети болургъа керекди адамны. Таза суу бла Аллах разылыгъы ючюн, Аллахха къуллукъ этер ючюн, Аллаху Тааланы буйругъун, келечисини джолун толтура, тазаланмакълыкъгъа, абдез алыргъа иннетли болургъа керекди, иншаАллах. Иннетли болгъандан сора, Бисмиллахир-рахманир-рахим, Аллахны атын эсгерирге керекди. Алай демеклик, не дейди? Бисмиллахир-рахманир-рахим дегенни толу магъанасы бла не дейди, иншаАллаху Тагъала? Алай демеклик, милостивого ко всем на этом свете и милостивого на том свете лишь к верующим, дейди. Алай демеклик, дунияда барысын да джазыкъсыныб, барысына да Аллаху Тагъала бошлукъ, эркинлик бериб турады. Хар кимге этерге, барына да. Алай дегени, Аллахны рахматы дунияда барына да берилиб турады. Аманлыкъ этген да аманлыгъын этгенлей азабын табыб бармайды, ол анга берилиб турады заман. Алай а ахыратда уа къуру иманлы къауумгъа Аллахны рахматы боллукъду, дейди. Джазыкъсынмакълыгъы, джумушакълыгъы, кечмеклиги иманлы къауум, имансыз кетген къауумгъа дуниядача аллай амал бериллик тюлдю. Кёресиз, бюгюн имансызла муслиманлагъа не артыкълыкъ эте турадыла. Алай а Аллаху Тагъала дунияда барын да бошлаб, къараб турады. Заман бериб, сынаб турады. Ахыратда уа ол амал, ол мадар боллукъ тюлдю, къуру иманлы къауумгъа боллукъду Аллахны рахматы, джазыкъсынмакълыгъы да. Бисмиллахир-рахманир-рахим дегенни магъанасы ол болады. Андан сора Аллахны атын эсгере, следует трижды вымыть руки до запястья включительно, если есть кольцо, передвинуть его или снять, чтобы часть пальца под ним оказалась промытой. Къолларын бууунларына деричиннге толу ариу джуугъан этеди эм биринчисине. Бармагъында джюзюгю бар эсе, джюзюкню ары-бери къымылдатыб, неда тешиб, джюзюкню тюбюнде да суу джетмеген джери къалмаз ючюннге, алайын да толу тазаларгъа керекди. Следует использовать сивак. Ашхыды, игиди, бир танда да хайырлыды. Сивагы бар эсе, сивак бла ышыб, аузун чайкъаб, тёгюб, сивак бла ышыб, алай этгени болса, бек ашхыды. Следует использовать сивак, если его нет, то использовать большой и указательный палец. Сивагы джокъ эсе, джамагъат, аузун тюз чайкъаб къойгъан бла болуб къалмайын, бармагъын, указательный бармагъы бла баш бармагъын аузуна салыб, эки джанын ышыб, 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 тишлерин чайкъаб, ол ашагъан ашындан, затдан джагъылгъан, къалгъан затын ышыб, чайкъаб этмеклик, бу да Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюннетинденди, джамагъат. Сивагы джокъ эсе, ол затла хайырланыргъа тыйыншлыды. Сивак берётся в правую руку, и чистятся все зубы, начиная справа, а затем следует трижды прополоскать рот, набирая воду правой рукой, каждый раз используя новую воду. Джангы суу алыб, хар чайкъагъаны сайын, хар ышыгъаны сайын тёгюб. Следует трижды промыть нос, каждый раз вытягивая им воду из правой руки и высморкавшись левой. Бурнуна суу тартхан сагъатда онг къолу бла тартса да, сюртген сагъатда сол къолу бла сюртюрге керекди бурнун, джамагъат. Онг къолу бла сюртген керахатха барады бурнун. Ол себебден тартхан сагъатда онг къолу бла тартса да, хата джокъ, амма сюртген сагъатда сол къолу бла сюртюрге керекди. Следует трижды вымыть лицо, густую бороду следует прочёсывать пальцами. Сакъалы къалын эсе, уллу эсе, суу бармакълары бла сакъалыны ичине тыгъып, сакъалыны тюбюне суу джетдирирге, алай этерге керекди. К лицу относится всё, начиная от верхней границы лба и до нижней части подбородка, а по ширине всё, что находится между мочками ушей, а также часть щеки между виском и ухом. При этом порицается, макрух, плескать водой себе в лицо. Иншааллаху Тагъала, бетге къалай киргенин ангылатады да, бетге къалай саналады. Мангылайны баш джанындан башлап, сакъалыны тюбюне деричиннге, былайлыгъына, эмда эки къулагъыны ортасы, эмда високундан къулагъына деричиннге да, былайы да, барысы да ол толу да бетге киреди. Аланы барына да амалсыз да суу джетерге керекди. Нек десенг, бет абдезни фарызларына киреди, джамагъат. Фарызларындан бири къалса, абдез абдезге саналмайды. Сюннетлеринден джетишмей къалгъаны болса да, аны ючюннге сюннети къалгъан бла абдези саналгъан этерикди, иншааллах. Алай а фарыз санларында фарызы болгъан джерине суу джетмей къалса, ол абдези абдезге саналмай къаллыкъды. Ол себепден бетни джуугъанда амалсыз да ол бетни чеги, сакъалны тюбю бла мангылайны башы, эки къулакъны арасы, бютеу да бетге саналады. Аланы эм азында, фарызында бир кере суу джетдирмеклик, амма бу сагъатда биз сюннетлери бла айтабыз да, юч кере да суу джетдирип джуумакълыкъ сюннетиди Файгъамбар алейхиссаламны. Амма кир, джат, наджас джагъылгъан зат болуп бар эсе уа, къаллай бир керек эсе, аллай бир джууаргъа керекди, аны андан тазалар ючюннге. Ол тазаланмагъанлай, юч кере суу джетди деп къояргъа да боллукъ тюлдю, аны толу тазаларгъа керекди. Амма аллай зат къалмаса, юч кере джууаргъа сюннет болады. Следует трижды вымыть руки до локтей включительно, начиная с правой руки. Билеклени юсюнден айтылады былайда. Бу да, билекле да фарызына саналадыла. Бир кере джетдирмеклик фарызы, юч кере джуумакълыкъ сюннети. Чыналадан ётдюре, джамагъат. Чынадан суу ётер. Чыналагъа джетдирмей, бир къауумла былайчыкъларын джууп къоялла. Чынаны эки къыйыры, тёбен джаны къалып кетген этеди. Ол себепден ышыгъан сагъатда амалсыз ышып, чынаны тюбюнден сууну агъызып, эки къыйырын да джууаргъа керекди. Алайда да толу суу джетмейин къалып кетерге ёч болады, алайгъа иги эс бёлюнмесе. Ол себепден былай юсчюгюн ышыгъан бла болуп къалмайды, бери чынадан ётдюре, алай ышыргъа керек болады. Следует намочить кисти рук пригоршней воды и положить на верхнюю часть лба по три пальца каждой руки, при этом подняв указательные и большие пальцы для протирания ушей, затем провести им до затылка и обратно. При обратном движении провести ладонями по бокам, сторонам головы. После этого указательными пальцами протереть внутренние, а большими наружные части ушей сверху вниз. А тылочной частью рук протереть шею. Это именуется полным обтиранием головы. Былайда иги ангыларгъа керекди, джамагъат, башха мес тартханны юсюнден. Биз фарызын этип къоябыз. Кёбюсюне былай башха бир кесек суучукъ джетдирип, хо, фарызын этдинг эсе, абдезлисе, алай а сюннетин этген бла сен кёп сууаплыкъ аласа. Сюннетин этмей къойсанг, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны джолундан, сюннетинден къалгъан этесе. Кесигиз билесиз, сюннетни хо-хо да деп къоймакълыкъ ол уллу кемчиликди, джамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюннетин къойгъанлары ючюннге бир къазауатда сахабалагъа хорлам келмей къалгъанды. Къуру бир сюннетни къойгъанлары ючюннге. Ол себепден, джамагъат, сюннет адамны Аллахны тюз джолунда барыргъа, уллу сууаплыкълагъа джетерге, кёп ашхылыкълары барды. Фарызын этдим, болду деп къояргъа джарамайды. Намазда да кёрюп турабыз. Бир къауумла, ол сагъат фарызын этдиле, къачып, межгитден чыкъгъан этедиле. Сюннетни этип къояргъа, бир тапсыз затны этип къоябыз дегенча. Ол джарамагъан затды, джамагъат. Сюннет Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны шафагъатына джетерге себепди. Пайгъамбар алейхиссаламны сюннетин сансыз этген, аны шафагъатындан къуру къалыргъа себеби кёпдю. Ол себепден ол затха муслиман адам сансыз болмазгъа керекди. Башына мес тартхан сагъатда бу указательный бармакъларын кёлтюрген этеди, джамагъат, баш бармакъларын да. Ол бир юч бармакъ бла мангылайындан, мангылайыны баш джанындан башлап, бютеу да сюннетни айтабыз да бу сагъатда, бери артына дери келген этеди. Тёртден бири фарзына саналады. Амма толу башынга мес тартмакълыкъ сюннетине саналады. Ма бу бармакъла кёлтюрюлюп тургъанлай бери артына дери келесе, андан сора былайларын да джетдире-джетдире, эки джанына, ызына къайтхандан сора, манглайындан бери келгенден сора, указательный бармакъланы сакълап турабыз да, ала бла къулакъланы ичин ышыгъан этебиз. Къулакъланы ичине толу суу джетдирген этебиз, суу бармакъла бла. Андан сора баш бармакъла бла къулакъланы артларын ышыйбыз. Къулакъланы артларын ышыйбыз, эм да къолунгу къол аязларында къалгъан сууларын джелкенге сюртген этесе. Джелкенге сюртгенни бир къауумла сюннетде джокъду дегенле да бардыла. Алай а, анга Аллах айтса, ма бусагъат Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны хадисин айтырыкъбыз, джелкеге сюртген да бармыды, джокъмуду, иншаАллаху Тагъала. Андан сора следует трижды вымыть ступни ног левой рукой до щиколоток включительно, промывая между пальцами, начиная с мизинца правой ноги и заканчивая мизинцем левой. Ма была да сюннетле барадыла, джамагъат. Аякъны джуугъан, бир кере джуугъан, айтабыз энтда, фарзына киреди. Амма Пайгъамбар алейхиссалату уассалам джуугъанча юч кере джуумакълыкъ, бармакъ орталарынгы да ышып, гитче бармакъчыгъынгдан башлап, онг аягъынгдан ышып, эм да сол аягъынгы гитче бармагъы бла бошай, бармакъ орталарынгы да ышып джуумакълыкъ, сол къолунг бла. Сууну къуюлуп кеси крандан келе эсе, краннга тутуп джууаргъа боллукъду, алай болмай, къуюп джууа эсенг, онг къолунг бла къуяса, аякъланы сол къолунг бла джууаса. Передают, что Хумран, вольноотпущенник Усмана ибн Гаффана, радияллаху анху, Усман, радияллаху анхуну джумушчусу, айтады: «Однажды, — дейди, — Усман ибн Гаффан велел принести себе воду для совершения омовения», — дейди. Он трижды омыл кисти рук, затем прополоскал рот и промыл нос, потом трижды омыл лицо, затем трижды омыл правую руку до локтя, а затем также омыл левую руку. После этого он протёр голову, потом трижды омыл правую ногу до щиколоток, потом также омыл левую ногу, а потом сказал: «Я видел, как однажды Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалам, совершил омовение так же». Хадис келеди Бухариде да, Муслимде да. Сахих хадис, шеклиги болмагъан. Усман, радияллаху анху, меннге буюрду, дейди, суу келтир, абдез алыргъа деп, дейди. Эм да, ма биягъында биз окъугъанча, къолларын юч кере джууду, дейди, аузун юч кере чайкъады, бурнун юч кере джууду, бетин юч кере джууду, билеклерин юч кере ышып джууду, башына мес тартды. Бизге анда айтханча, эм да аякъларын да юч кере ышып, бармакъ орталарын да джууп, джууду да, дейди, эм да Усман, радияллаху анху, сыйлы сахаба, ючюнчю халиф, Пайгъамбар алейхиссалату вассаламны эки къызын алгъан Усман Зиннурайн деп айтылады да, эки нюрню иеси Осман деп айтылады. Аллахны келечиси: «Энтда да къызым болгъан болса, — дегенди, — Османнга берир эм», — деген. Пайгъамбар алейхиссалам къызын Османнга бергенден сора, бир къызы ауушхандан сора, экинчи къызын да берген. Экинчи къызы да ауушханындан сора, Османны бек мыдах болгъанын кёргенинде: «Энтда бир къызым болгъан болса, Османнга берир эдим», — деп айтхан эд, дейди. Ол сахабадан келеди бу сахих хадис. Аллахны келечисини абдез алгъанын мен ма бу халда кёргенем, дейди. Сообщается, что Пророк, алейхиссалату вассалам, сказал, андан сора башха хадис келеди: «Если кто-либо, совершая омовение, протрёт шею, то в Судный день будет спасён от надевания ожерелья из огня на его шею». Былайда джелкесине мес тартханны юсюнден айтылады. Джамагъат, Аллахны келечиси айтхан эд, дейди: ким, дейди, абдез алгъандан сора джелкесине да, биягъында айтханыбызча, къалгъан суучугъу бла джелкесине мес тартыучу болса, къыямат кюн отдан, демек, боюнлукъ салынмаз, дейди, аны бойну отдан узакъ болур деген магъананы айтады. Отдан тазаланып, отдан къоркъуусуз болур дегенди. Ад-Дайламиде келеди хадис, иншаАллаху Таала. Согласно ханафитскому мазхабу, во время протирания головы, ушей и шеи протирание гортани является новшеством. Бир къауумла боюнларына да мес тартхан, алай неме этелле да, ол боюнуна мес тартхан адет джокъду, дейди. Бизни мазхабда ол бидгъагъа саналады деб, алай келтиредиле ханафи мазхабны алимлери. Андан сора абдезни бузгъан затланы юсюнден сёлешейик, иншаАллаху Таала. Естественное отправление, то есть выход мочи, кала, газов. Бу адамны ичинден чыкъгъан затла абдезни бузгъан затладыла, джамагъат. Кири болсун, сийдиги болсун, эм да кир чыкъгъан джеринден джел чыкъгъан болсун, ма бу затла абдезни бузгъан затладыла. Не тюрлю да, не азы да, кесек зат болса да, бу абдезни бузгъан этеди. Андан сора выделение из половых органов. Адамны, эр киши болсун, тиширыу болсун, ауратындан не тюрлю да джукъ чыкъды эсе, ол абдезни бузгъан этеди, джамагъат. Андан сора истечение крови или гноя и тому подобное из любой части тела. Къан болсун, ирин болсун, адамны бир джеринден чыгъыб, чыкъгъанчыгъы бла алайда тохтаб къалмайын, тайгъаны болса, азчыкъ да чыгъыб орнунда къалыб, алайда кебиб къалса, ол бузмайды, иншаАллах. Амма алайдан тайыб, арлакъ-берлакъ кетиб джагъылса, къан болсун, ирин болсун, ол ханафи мазхабда абдезни бузгъан этеди. Андан сора кровотечение из дёсен, если количество крови равно количеству выплёвываемой слюны или больше этого. Адамны тишлерини ортасында, ауузунда затда къанагъаны болуб, тишлеринде затда, ол къанны размери ол ауузунда тюкюрген тюкюрюгюню джартысы тенгли чакълы бир болса, неда джартысындан эсе къаны кёб болгъан болса ол тюкюрген тюкюрюгюнде, ол да бузгъан этеди. Амма аз да бир къан шанчыкъ кёрюнюб, андан эсе тюкюрюгю кёб эсе, иншаАллах, ол бузгъаннга саналмайды. Андан сора рвота, заполняющая рот. Адам къусса, ауузу толуб бир къусса, ол да абдезни бузгъан этеди, джамагъат. Сон, за исключением моментов, когда человек дремлет сидя, плотно прижав седалище. Бу кёзюуде абдез бузулмайды. Алайсыз джукълагъан абдезни бузгъан этеди. Сёз ючюннге, адам джукълаб тургъанлай, бир затха таяныб тургъанлай джукълаб туруб, ол зат бери алыннганлай, адам джыгъылыб кетерча бир джукъугъа кетген эсе, ол сагъатда ол адам абдези бузулгъан этеди. Алай а адам олтуруб тургъанлай, плотно басылыб тургъанлайына, къалкъагъаны болса, седалищеси басылыб тургъанлайына, къалкъагъанчыгъы ючюннге, Аллах айтса, абдези бузулгъаннга саналмайды. Андан сора потеря сознания, рассудка, невменяемость. Алай демеклик, адам ойсураса, не эсинден кетсе, неда акъылындан кетсе, джамагъат, акъылындан тюрленнгени болса да, ол сагъатда ол адам абдези кетгеннге саналады. Смех во время намаза, если его слышит тот, кто находится рядом со смеющимся. Адам кюлгени болса намазда, джамагъат. Бизни мазхабда, Абу Ханифа мазхабда адам намазда кюлсе, намазы да бузулады, абдези да бузулады, джамагъат. Къуру намазы бла бузулгъан бла къалмайын, абдези да бузулады намазда кюлген адамны. Ол себебден ол затха сакъ болургъа керекди адам. Энди уллу джууунмакълыкъны юсюнден, гъусл, гъусл дейбиз да, уллу джууунмакълыкъ къачан керек болады эм да къалай этилинеди? Сообщается, что жена пророка Аиша, радияллаху анха, сказала: когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, совершал полное омовение, очищаясь от большого осквернения, то начинал с мытья рук, после чего правой пригоршней сливал воду на левую и омывал свои половые органы. Затем совершал малое омовение, абдез. После этого, набрав воды, водил пальцы до корней волос, затем выливал на голову три пригоршни воды, затем выливал воду на тело, затем он омывал ноги. Алай демеклик, Аллахны келечиси джуууннган сагъатында, дейди, биринчи къолларын тазалагъан эди, дейди. Къолунда кири бола тургъанлай, кирни кетермейди да, биринчи къолун тазаларгъа керекди. Къолларын джуугъандан сора, дейди, Аллахны келечиси ауратын тазалагъан эди, дейди, ауратын джуугъан эди, дейди. Ауратын джуугъандан сора Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, аны ауузун чайкъагъан эди, бурнун чайкъагъан эди эм да бютюн да санларын джуугъан эди, дейди. Они же передали хадис Маймуны: «Потом он омыл половые органы левой рукой, а потом тщательно вытер левую руку о землю», дейди. Ол ауратын джуугъандан сора энди, къайдам, топуракъгъа ышыгъаны дегени, къайдам, сапын башха болмагъан. Ол сагъатда бизнича кранланы тюбюне кириб, алайда джууунмагъанла да, сууну къуюб, ууучуна алыб, башына къуюб, къайдам, ол сууну да дыккылыгъы башы бла, алай сюйгенича кранны бармагъа къоюб, алай болмагъанды. Ол себебден аны юсюнден эсгертеди. Полное омовение, гусл, обязательно в следующих случаях: после половой близости или поллюции во сне, или семяизвержения под воздействием страсти. Страсти. Къачан борч болады десек, эр киши бла тиширыуну ортасында джууукълукъ болгъан болса, неда тюшюнде тюш кёрюб, урлугъу чыкъгъан болса, бу заманда, неда, къайдам, адамны ол страсти неме этиб, къозгъалыб, урлугъу чыкъгъаны болгъан болса, ол сагъатда уллу джууунмакълыкъ фарыз болады, борч болады. Андан сора тиширыу, тиширыу ауруундан ауруб тохтагъандан сора, анга джууунмакълыкъ фарыз болады, борч болады. Эм да сабий табмакъдан сора, сабий табмакълыгъындан тазаланнгандан сора тиширыугъа уллу джууунмакълыкъ борч болады, иншаАллаху Таала. Энди заман джетише эсе, уллу джууунмакълыкъны къалай этилиннгенин толу сюннети бла, фарызы бла, адеби бла, иншаАллаху Таала, бюгюннгю заман келгенди, иншаАллаху Таала, келир джумада, Аллах айтса, сау-эсен болсакъ, аны да эсгерирбиз. Андан ары да мес къалай тартылады, къаллай кийимге мес, аякъда къаллайгъа мес тартылады, ол затланы юсюнден, иншаАллаху Таала, сёлеше барырбыз. Аллах.